بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Нилъеца цебе араб ункъо рузманалда ана доб закаталъул бицун. Жигиги гьоб тема лъуниги лъунчӀо нилъер, щибаб жо батӀа-батӀа цӀакъго гӀатӀидго баянго бицунеб букӀиналъ. Гьанже цохӀого тема щибаб нухалъ бицунебгун дагьаб чӀалгӀенги бачӀуна, кигӀан кӀвар бугеб, цинги доб исламалъул рукну доб букӀаниги. Гьелцинги жакъа нилъеца бицине буго цо дагьаб заман-заманалда нилъго цо кантӀизе рукӀине, нилъго ТӀадегӀанав Аллагьас гьаб дуниялде, ракьалде щай риччан ругев, цинги нилъер гьаниса бугеб къасд, щиб нилъее гьаниса къварагӀун бугеб жо. Дов хвел-хобги, дов кинабго жо цо ракӀалде щвей букӀине. Щай? Щайгурелъул, заман-заманалда нилъеца дов хвалил бицанаха, заман-заманалда дов хвел ракӀалде щвезе гьабунани, дагьабгӀаги, дагьаб заманалъегӀаги гӀоло нилъее дов. Бищун тӀоцебе, диналъул вацал, нилъеца ТӀадегӀанав Аллагьасе шукру гьабизе ккола нилъ бусурбабилъун ратиялъ. Гьаб нилъеца гӀемер абулеб жо буго, нилъеда ккола доб расги гуреб жоин доб. Жакъа нилъ валай дуниялда чан миллиардламниги гӀадамал ругел, я жедеда Аллагь лъаларел, я авараг лъаларел, я дин гурел, я сундуе жедеца лагълъи гьабулебги лъалареб, жедер дуниялалъул рокъоб къасд-мурадго гьечӀел гӀадамал чан ругел. Гьелщинал гӀадамалда гьоркьоса ТӀадегӀанав Аллагьас Аллагь лъалеллъунги гьарун, Аллагьасул аварагзаби халкъалъухъе ритӀарал, гьел лъалел, гьезул ирс жедее щварал гӀуламаал, гьездаги нахърилълъунел, гьелги лъалел, гьелги рокьулел гӀадамалдаса нилъ жакъа гьари, гьеб Аллагьасул рахъалъан кӀудияб рахӀмуги цӀобги буго нилъее. КӀудияб рахӀму буго гьеб нилъее. Нилъеца бусурманчияс суал кьунани, гьаб дуниялалъул рокъоб бищун, бищун кӀвар бугеб, бищун нилъее цо къварагӀунеб, цинги бищунго цо лахӀзатила абуниги, бакӀила абуниги, заманила абуниги нилъее бищунго кӀвар бугеб жо. Щивав чиясул гӀемер батӀа-батӀа пикру баккизе рес буго. Кин букӀаниги бищун бусурманчиясе кӀвар бугеб жо буго ахир рухӀ бахъулелъул витӀун ккей. Гьагъаб рухӀ бахъулеб бакӀал, гьагъаб буго бусурманчиясе бищун кӀвар бугеб жо. Щай доб гӀумруялъ нилъеца, Аллагьас нилъее кьураб гӀумру, кинабниги гӀумру гӀибадат-тӀагӀаталда биччалеб букӀуна цояца, цояца Аллагьасе магӀсияталда биччалеб букӀуна, бусурбабилъун ругониги, кин бугониги, бищунго чиясул къисмат, гьав чи бахӀи бугевищ Аллагьас вижун вугев, ялъуни цинги талихӀкъаравлъунищ гьав вугев? Гьеб лъала гьеле гьеб рухӀ бахъулеб бакӀалъ. Гьебги лъазе кӀоларо ТӀадегӀанав Аллагьасда гурони, досул киниса ккелебали. Гьеб буго чиясе бищунго кӀвар бугеб бакӀал. Нилъеда лъала аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадисалда жанир рехсана цо-цо сахӀабиял, цо-цо асхӀабзаби, ТӀадегӀанав Аллагьас чӀаго рукӀаго дуниялдаго жедее алжаналъул рохел бицарал. Гьелъул магӀна буго, гьелдаса хадуб, гьеб Аллагьасул рахъалъан гьезие алжаналъул рохел бицаралдаса, щибниги жоялъул гьезие хӀинкъи гьечӀин. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьав пуланав сахӀабиясе Аллагьасул рахъалъан рохел бугин алжаналъул абураб мехалъ, дов авараг гьересив вукӀине рес гьечӀелъул. Гьелцинги дуниялалъул рокъобго бицан дозие алжаналъул рохел. Нуж мухӀкан, 1000 процент нуж ине руго алжаналде. Гьединалги сахӀабиял рукӀана, амма гьедин букӀингун цадахъ бокьарав чиясдаса, доб жидее алжаналъул рохел бицинчӀедасаги цӀикӀкӀун хӀинкъи букӀан дозул рекӀелъ. Щай? Доб иманалда хӀинкъун. Гьединан абуниги, рухӀ бахъулелъул щибда ккела? ВачӀун дов ГӀизраил малаик тӀаде щвараб мехалъ, досул доб букӀине бугеб сипат-суратги, вачӀунго дов тӀаде щвараб мехалъ, кӀалмацӀ бухьун хутӀилада, калимату тавхӀид, ла илагьа иллаллагь, шагьадат, доб жо кӀвелада абизе? Гьадаб бакӀалъ щибда ккела? ГӀумруялъ бусурманалъун рукӀана, гӀибадат гьабуна, тӀагӀат гьабуна, доба щибда ккела нижер? Доблъида доб кинабниги жо чиясул хал гьабулеб бакӀал? Нилъер Дагъистаналда кӀудияв шайих, гӀалим, досул вукӀуна рокъоб хьихьараб гьаб попугай. Гьав гаргадизе ругьунги гьабун, ла илагьа иллаллагьила абизе, гьагъаб калимаби абизе ругьунги гьамукӀуна дов. Гьагъаб жиндир бугеб гӀаммехалъ радалги къасиги гьаб цохӀого жо бицунаб букӀун доб попугай. Попугайлъидалха доб, ла илагьа иллаллагь, ла илагьа иллаллагь, гьагъадинанги гьамукӀуна. Цо къоялъ дов гӀалимасда бихьула, дода тӀад кету речӀчӀун. Кету тӀад речӀчӀараб мехалъ, речӀчӀун катица чӀвала доб. Доб чӀвалеб мехалъ, долъ доб ла илагьа бачуна, доб чӀичӀидун гьеблъиялда хола цинги. Гьанже дов гӀалим, шайих кӀусун, кутакалда ракӀ бакъван пашманлъун гӀодула дов. Гьанже досул дов сверун ругел хидматчагӀаца абула досде, дов попугай, дов дагӀан ругьун гьабурав, додин калимаби абизеги ругьун гьабурав, досие рекӀелгъеги жинде вугев, гьадаб дов катица чӀваялда пашманлъунда довгойла абун, доб ракӀ бакъваялъул цӀехола досде, щай гьедин пашманлъараб, гьеб жо босе белагури цогигила абураб. Дос абула, дов катица чӀвараб доб попугаял дода гурила жиндир ракӀ бухӀун бугеб. Гьагъаб жиндирго тӀубараб гӀумруялъ радалги къасиги букӀанила долъ ла илагьа бачуна. ЧӀвалеб мехалъ, долъ жиндирго тӀабигӀияб, жиндирго долъул букӀунеб гьаракь гьабунила долъ. Жинца пикру гьабунила гӀумруялъ Аллагь, авараг, Аллагь зикру бачунаги рукӀун, рухӀ бахъулелъул нилъер щибда ккезе бугойила? ГӀумруялъ додинан Аллагь рехсолаги рукӀун, цо кин бугониги цо дагьаб ракӀчӀей букӀун нилъер, нилъецаго гӀибадат-тӀагӀат Аллагьасе гьабула букӀиналъ, хвасарлъилин, цинги дунги хвасарлъичӀун, щив хвасарлъилевила абураб. Кутакалда заман-заманда ургъизеги, тӀад пикру гьабизеги рекъараб мисал гьечӀищха дов? ГӀумруялъ Аллагь, Аллагь бачунаги вукӀун, вачӀун дов ГӀизраил цеве чӀараб мехалъ, гьеб мехалъ нилъер хӀал щибда букӀина? Гьеле гьеб жоялда вукӀана дов гӀодила. Дов цере рукӀарал гӀадамаца кутакалда хӀинкъун, доб ахир къиямасеб къоялъул хвалил бицунеб мехалъ, чанги лъавудаса унаан дов. Щай дов, доб хӀакъикъаталдаги доба букӀине бугеб жоялъул пикру гьабун. Щай дов, добехун аралдаса, рухӀ бахъаралдаса хадуб ккун бугеб жо буго абадияб жо. Дуниялалъул къоб гӀумру бугоха, 10, 20, 30, 40, 100 сон. Заман буго, гӀорхъи буго, цо кибе бугониги щвараб мехалъ тӀубала. РухӀ бахъаралдаса хадуб ккун бугеб жо ахират буго, абадияб жо. КӀудие машгьурай гӀадан йикӀана РабигӀатул ГӀадавиятилан. КӀудие Аллагьасул вали йикӀуна дой. Жиндир дов валилъиялъул рахъалъан машгьурай гӀаданги йикӀуна дой. Гьанже дой росги гьечӀогон, къоролъуда дойги мехалъ, дов заманалъул кутакалда бергьарал табигӀиназул лъабго чи уна гъуде аскӀой, дой чӀужугӀадамалъул кӀвар гьабун, долъие квер нахъа чӀвазе бихьинчи къварагӀун ватилин, жиго дой течӀогон, гъудинай машгьурай гӀаданги дой йикӀиналъ, я РабигӀатила, мун щайила рукъалде унарей? Лъабго гӀалимчи чӀола дуда, табигӀиназулха, асхӀабзаби рихьарал чагӀилха дов. Гьале дуда цере лъабго чиги дуе бокьараб бакӀалъе ригьин гьабизе. Долъ абула цинги, нужеца бищунго гӀалимав, бищунго гӀелму цӀикӀкӀарав чи щивила? Дов цадахъ рукӀарав кӀигояца килищ битӀула цадахъ рукӀарав ХӀасанул Басриясде. ХӀасанул Басри вуго бищун кӀудиял табигӀинадаса рикӀкӀунев чи. Бищун кӀудиял табигӀинадаса рикӀкӀуна ХӀасанул Басри. Доз килищ битӀула досде гьав вугила абун. РабигӀатул ГӀадавияталъ абула: «Я ХӀасанила, дица дуе ункъо суал кьезе буго, гьеб ункъо суалалъе дур жаваб батанани, гьеб мехалъ жий рукъалде ине йигила». Гьанже тӀоцебесеб суал кьола долъ РабигӀатул ГӀадавияталъ: «Я ХӀасанила, жий холеб мехалъ, рухӀ бахъулеб мехалъ, жиндир рухӀ ималдайищ бахъизе бугеб яги иманги чӀукӀунищ бахъизе бугеб? Холеб мехалъ дир хӀал кин букӀине бугеб?» ХӀасан Басрияс абула: «Гьеб жо Аллагьасда гурони лъалареб жо бугила, гьеб цониги чиясда лъазе кӀоларилеб». Хадубги долъ цӀехоласанги: «Я ХӀасанила, Мункаргун Накир вачӀараб мехалъ хӀисаб-суал гьабизе хабалъ, дов рачӀине ругеб доб инсан хӀинкъулеб сипат-сураталдаги кколеб хӀалалда доз цӀехараб жоялъе жаваб кьезе дида кӀвезе бугодай, ХӀасан?» ХӀасан Басрияс абула: «Гьеб жо гъайбияб жо буго, нилъеда лъалареб жо буго. БукӀине букӀин аварагасдасан бицун бачӀараб. Амма кин букӀине бугеб, щиб къагӀида букӀине бугеб, кин жаваб кьезе бугеб, гьеб нилъеда лъалареб жо буго, гьелъул гӀелму Аллагьасулъ гурони гьечӀила». Хадубги РабигӀатул ГӀадавияталъ абула: «Ахир къиямасеб къоялъила гӀадамахъе жидеца гьабу-гьабураб жо, мискъалу заррагӀанасеб жоцин чияс гьабураб лъикӀлъи букӀа, квешлъи букӀа, ТӀадегӀанав Аллагьас доб бихьизабичӀогун, кӀвар гьабичӀогун, хӀисаб гьабичӀогун тезе гьечӀелъул доб. Доб гӀамалал хъвараб тӀехь жиндир кваранаб рахъалъанищ кьезе бугеб, доб тӀехь дир квегӀаб рахъалъанищ кьезе бугеб?» Гьеб мехалъги абула цинги ХӀасан Басрияс: «Я РабигӀатила, гьебги лъазе кӀолеб жо гурила, гьелъул гӀилмуги Аллагьасухъ гурони гьечӀила». Хадубги абула цинги дой, ункъабилеб суалги бугила дой. ХӀисаб-суалги гьабун, ТӀадегӀанав Аллагьас кинабго гьадаб хӀисаб-суал кьураб мехалъ, цо къокъа ине бугила алжаналде жанибе, цогидаб къокъа жужахӀалде жанибе ине буго. Я ХӀасан, жий кинаб къокъаялъулъ йикӀинейги, Аллагьас алжаналде ритӀулезулъищ дун йикӀинейги яги жужахӀалде ритӀулезулъищ? Гъубаги абула ХӀасан Басрияс: «Гьеб жоги Аллагьасда гурони лъаларилеб, цоги чиясухъа гӀилму кодобги жо гурилеб». Гьеб мехалъ абула РабигӀатул ГӀадавияталъ: «Бихьулищила, ХӀасан, жий тӀубараб гӀумруялъ ургъулайгила гьеле гьеб ункъабго масъалалда тӀад. РухӀ бахъулелъул Аллагьас жий иманалда тӀойитӀизе йигода гьечӀода, цинги Мункар-Накир вачӀараб мехалъ дозие кколеб хӀалда жаваб жинца кинда кьела, кьезе кӀвезего бугода, яги жиндир Аллагьас доб лъикӀал, доб жиндир гӀамалал хъвараб тӀехь кваранисайищ, квегӀисайищ кьезе бугеб, цинги гьединанго доб Аллагьас алжаналде унебищ, жужахӀалде унеб къокъаялъулъищ дун гьайзейги, гьелда ургъула буго дир кинабниги пикру. Диеги ургъел гьечӀила, абула долъ, рукъалде иналъулги цогиги гьаб дуниялалъул ишазул. Гьеб буго дие кӀвар бугеб жо. Гьеб бакӀалъ хвасарлъичӀони чиясул щибила ккезебги». Ахада хваматула, диналъул вацал, ахир къиямасеб къоялъила, гьелъеца доб цебе-цебеги бицун букӀина доб. Ахир къиямасеб къоялъ доб гӀарасат майданалда рукӀине бугебщинаб ахӀвал-хӀал гӀадамазул кин дор рукӀине ругебали. Гьадаб бакӀалъе щвараб мехалъ, гӀарасат майданалде хӀисаб-суал гьабулелъе щвараб мехалъила инсан, тӀахьазда буго хъван, 70 аварагасул гӀамал гьабурав чицин, гьедагӀанцинха, 70 аварагасул гӀамал бугев чицин, гьадаба бугеб дов ахӀвал-хӀалги бихьараб мехалъ, доба бугеб доб хӀисаб-суалги бихьараб мехалъ, доба бугебщинаб захӀмалъиги бихьараб мехалъ, дов ургъизе вугила, гьаб бакӀалъ жинде хвасарлъи гьечӀила. Досде ракӀалде ккезебгила, гьаниб хвасарлъи гьечӀила чиясе. Гьеле гьединаб захӀматаб, гьеле гьединаб жо буго нилъеда цебе. Заман-заманалда рес гьечӀеб нилъеца жиб ракӀалде щвезабичӀого. Цо-цогӀаги нилъеда лъазе букӀине. ТӀадегӀанав Аллагьас нилъ рижун руго. Аллагьас жинцаго абухъе: «وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون», дица гьаб жиналги инсалги гьал рижун гьечӀила гӀибадат гьабизе гурони. Нилъер ТӀадегӀанав Аллагьас дуниялде ритӀиялдасан къасд мурадлъун бугеб жого буго Аллагьасе гӀибадат гьаби. Гьагъа бищун нилъ сундуй гӀоло къасдлъун цо жоги кьун ритӀун ругел гьагъаб жоги кӀочон гъоб хутӀизегӀан цогищинаб жолъида нилъеца гьабула букӀунеб. Амма Аллагьас жаваб кьезабичӀогун тезе гьечӀеб долъул. РухӀ иманалда бахъарав чи, гьев вуго бищун талихӀ бугев чи. Щивав чиясул дуниялда гьабураб гӀамалалъул лъикӀаб гӀамал гьабун батани, лъикӀаб кьезе буго, квешаб гӀамал гьабун батани, жаваб кьезабизе буго. Нилъер кьучӀаб хӀадисалда бачӀараб гӀадинан, мисалалъе, цо как тарав чи 70 яги цоги хӀадисалда бугеб 80 сон дов чияс базе бугин жужахӀалда жаниб цохӀо цо как бачӀолъиялъ. Ва гьединго гьелда релълъарабги цоги-цогиги гӀамалал, Аллагьасе магӀсиятал дос гьарурал, гӀенеккичӀел, чанги гьабейилан абураб гьабичӀеб, цинги цоги гъос гьарурал мунагьазул щибалда рекъон гъосие сонал жужахӀалда жанир цӀикӀкӀинаризе ругел. Бусурманалъунги хун, ахираталде арав чи, бусурманалъунги хун, дов чи жужахӀалде уна, жинца гьабураб гӀамал чурун лъугӀинегӀан. Жакъа дуниялалъул мисалалда нилъеца босанани, тюрьмаялда гӀадамал лъола доз гьабураб жоялда рекъон, доз гьабураб квешлъиялда рекъон кьола соналги. Щиясе батӀа-батӀа букӀуна. Доле доб досие гьабулеб доб тамихӀ лъугӀараб мехалъ, жинца гьабуралда рекъарабги кьун, гьеб мехалъ вачӀуна къватӀиве. Гьединанго бусурбабиги, рухӀ бахъулелъул витӀун ккаралдаса дов чи жужахӀалде ун, жинца гьабичӀебщинаб жоялъул жавабги кьезабун, доб кинавниги сонал дора жанирги ран, гьеб мехалъ вачӀуна къватӀиве. Гьанже нилъеца хӀисабабе, диналъул вацал, нагалъун рухӀ бахъулелъул. Доб ХӀасан Басрияс абухъе, нилъедаги доб лъалареб, Аллагьасулъ гурони долъул гӀелмуги гьечӀеб, гьадаб бакӀалъ мекъса нагалъун кканани, гьебмехалъ щиб нилъер букӀунеб? Гьебмехалъ букӀуна абадияб жужахӀ. Доб абадиябилан абураб жо инсанасул гӀакълуялъе кутакалда захӀматаб жо буго доб борцине. Кутакалда захӀматаб щай, нилъ, нилъеца яшав гьабун бугеб, гӀумру гьабун бугеб, нилъ ругеб гьаб дуниял нилъеда батулеб буго цо жоялъул авалги бугеб, цо жоялъул ахирги бугеб, бокьараб жоялъул букӀуна цо бижинги, доб холеб заманги. Цо жо буго, гъолъул ахирги буго. Инсан вуго дуниялда 20-ги, 30, 40, 70, чанго сонги батӀа-батӀав чагӀи руго гьанир жанир. Кин бугониги ахир буго. Нилъер гӀакълу ругьунаб буго доб ахир букӀиналде, нилъер гӀакълуялда гъваридго ургъизе кканани, доб абадиябилан абураб жо борцине захӀмалъула гӀакълуялъе. Щай, лъугьана жанив, тӀокӀаб нахъе нух гьечӀо, лъугьана кин бугони, кинаб бугониги, дуниялда хвел бугоха, ахираталда хвелги гьечӀелъул. Гьадаб бакӀалъа къотӀула дов чиясул кинабниги жо. Абадияб жужахӀ буго доб. Ялъуни алжан щвани, абадияб алжан буго доб, тӀокӀаб нахъ руссин гьечӀеб. Имам Гъазалияс, рахӀимагьуллагь, кутакалда берцинаб мисал бачунеб буго. Гьаб дуниял нилъ ругеб гьалаб кинабниги ракь тӀубараб, земной гьалаб, земной шар кинабго. Цо пуланаб хӀинчӀ бачӀун гьанибегун, жиндир кӀалалда босе кӀвараб хӀинчӀалъ щибха босулеб? Гьаб дуниялдаса жиндир кӀалалъ босе кӀварагӀанасеб жоги босун унила доб хӀинчӀ. Мисал бачунеб дос. Доб хӀинчӀги нахъ буссун бачӀунарила гьаб дуниялалде 100000 соналдасан гурони. Ана цоги 100000 сон, бачӀана, нахъеги гьаб дуниялдаса ана жиндир кӀалалда босе кӀварагӀанасеб жо. Цогиги 100000 сон ана, нахъеги бачӀана, гьагъадинан гьадаб хӀанчӀица 100000 нухалъ, 100000 соналда жаниб цо нухалъ гурони гьанибе щвезе гьечӀеб, гьаниса унеб мехалъги жиндир кӀалалда босе кӀварагӀанасеб жо гурони инеги гьечӀеб, гьагъаб жоялъул мисал бачунеб буго имам Гъазалияс. Доб жужахӀалъул агьлуялде абунила, гьадаб хӀинчӀалъ гьаб дуниял, гьаб земной шар, гьаниб бугебщинаб жо долъ баччун лъораб мехалъ, гьебмехалъ къватӀире риччазерги нуж гьаниса. Доб жужахӀалъул агьлуялдайила доба жаниб бугеб доб гӀазаб, доза долъул доб гӀакъуба, гӀазаб, доб гӀазаблъун букӀинаруанила дозе гӀемер рохиялъ. Щай доб абадиябго жужахӀилагиан рехун ругел чагӀи кида-къадги, кида батаниги, чан соно ратаниги къватӀире рачӀине руги нужила абиялъ. Доб жужахӀалъул агьлу гӀемер бохиялъ долъда доб гӀазаб гӀазаблъун бихьизе букӀинчӀила, буго имам Гъазалияс абула. Гьедин абунигицин. Гьаб иман кутакалда кӀудияб нигӀмат буго, диналъул вацал, нилъеца жиндир кӀварги гьабулареб. Нилъеца даим жинде шукру гьабизеги кколеб. ГӀалимзабаца абула, доб рухӀ бахъиялда чи мекъса ккеялъе бищун кӀудияб сабаб бугила мунго исламалда ватиялъе дуца Аллагьасе шукру гьабунгутӀи. Гьеб бугила бищун кӀудияб сабаб. Гьеб кӀудияб Аллагьасул нигӀмат буго жакъа нилъее кьураб, чанго чиясе кьечӀеб. ХӀатта гьеб кигӀан кӀудияб нигӀмат бугеб, Ибрагьим аварагас, гӀалайгьиссалам, авараглъидал дос жиндир инсуе гьарараб Аллагьас кьечӀеб. Лут аварагас жиндир хъизаналъе гьарараб Аллагьас кьечӀеб. НухӀ аварагас васасе гьарараб Аллагьас кьечӀеб. Гьединаб кӀудияб нигӀмат буго, диналъул вацал, доб. Нилъеда нилъго иманалда ратиялъ доб цо гъодин букӀине кколеб жойила нилъеда ккей гурони. Нилъеца кутакалда хадуб ккун букӀинебги жоялъул ккола дагьаб пикру гьабизеги, кӀвар гьабизеги. Доб Якъуб авараг, гӀалайгьиссалам, нилъеда доб машгьураб къиса буго Юсуп аварагасул. Доб Юсуп авараггун ватӀалъараб мехалъ, гьитӀинаб доб лъимергун ватӀалъараб мехалъ, кутакалда пашманлъун чӀечӀогун гӀодизе байбихьана Якъуб аварагас. ХӀатта бецлъана, канлъи ана досул. Доб Юсуп авараггун ватӀалъиялъ вукӀинчӀо дов гӀодила. ГӀалимзабаца абулаго, доб Юсуп авараггун ватӀалъийила абураб ургъел доба рикӀкӀине процентал гурони рукӀинчӀила дора жанир. Досул гӀоди букӀанила: инсул тарбияги щвечӀогун, дов вас, досул къисмат кибеда ккела? Исламалдаго хутӀилада, исламалдаса инада, щибда досул къисмат ккола буго, гьагъа букӀанила досе бищун ургъел бугеб жо, гьелъ букӀанила дов гӀодилаги, гьедин гӀемер гӀодиялъ араб букӀанила досусинги, доб бадиса канлъиги. Чанго-чанго соналдасан доб машгьураб къиса бугоха Юсуп аварагасул, нилъее гӀемер бицунаги рагӀараб бихьула доб, кинабахъ балунги гӀемер чиясда лъалеб. Гьагъадинан чамали-чамали сонги ун, рачӀун дов Юсуп аварагасде тӀаде жал кканин, довги ватанила абураб мехалъ, Якъуб аварагас бищун тӀоцебе, бищун тӀоцебе кьураб суал букӀана дозие, дов Юсуп авараг ватанила абураб мехалъ, щиб диналда нужеца дов тарав? Нужеда дов ватана, щиб диналда ватарав? Бищун тӀоцебе кьураб суал букӀана. Исламалда вугоанищ довила абураб суал. Гьединан нилъеца дов, нилъерго бачӀунеб насабазулги, нилъергоги ургъел гьабичӀунеб, диналъул вацал. Заман-заманалда гӀаги гьаб хвелалъул бицинеги нилъее бокьуларо, бицунев чиги нилъее вокьуларо, рагӀинеги бокьуларо. Гьаб чиясул щаклъи гьечӀеб хӀакъикъияб жо буго гьаб, гӀадамасул тӀадкӀалъайги гьечӀеб. Бугониги нилъее доб бокьуларо рагӀине. Щай доб, гьаб дуниялалъул рокъоб бугебщинаб кеп, лаззат, гьаб кинабго жо тӀаде нуцӀа къалеб жолъидал доб. Амма доб дудин букӀунилан абун нилъеца бицинчӀогун, кире рорчӀила нилъ, диналъул вацал? Метерисеб къвар нилъеда бихьизебги жолъидал доб. Рес гьечӀо нилъер доб къоялде хӀадуричӀогун. Рес гьечӀо нилъер Аллагьасде гьаричӀогун, БетӀергьан Аллагь, дир иман цӀуне, рухӀ бахъулелъул ритӀун ккезаре, БетӀергьан. Доб кӀудияб дугӀа буго. РухӀ бахъулелъул витӀун ккаралдасацин чиясул гьезегӀан хутӀанщинаб жо тӀубалаха чиясул. Бахьи бугевлъун вукӀуна дов чи. ГӀемер батӀал сабабал рукӀуна рухӀ иманалда бахъиялъе нилъеца хӀалтӀизарулел. ГӀемер сабабал рукӀуна, гьеб батӀа тема буха, чангунас бицунги букӀуматулан кецелъул. Жакъа нилъеца дол цере ругел гӀадамазул рукӀаразул бицанаха, доз кин кӀвар гьабулеб букӀараб, кигӀан дозул ургъел букӀунеб букӀараб, гьадабщинаб гӀибадатги тӀагӀатги жидер букӀаниги доб ахираталъул. Жакъа нилъеца ТӀадегӀанав Аллагьас нилъеда лъурал амрабазул, фаризаял гӀамалазул, суннатал гӀамалазул щиб жо нилъеца тӀубала бугеб? Щияв чиясха жинде-жиндего суалги кьун чи ургъанани хӀакъикъаталдаги, гьале жакъа къо, дица жакъа къоялда жаниб кигӀан заман Аллагьас дие кьураб 24 сагӀаталъул кигӀан жо биччараб ахираталъе хӀадуризе. Аллагьас тӀад лъурал фаризаял какал нилъеца кин ралел нилъеда лъала. Хадув чи лъунарги шагьадин рукӀунан дов как балеб мехалъ. Дов батӀалъи гьечӀо гьаб нойде цеве вахъун бицун вукӀун, дун цӀакъав гуро гьаб тӀоцеве дунинав, дунги нужги киназего вукӀун гьаб бицунеб жо. Мажгиталде рачӀани суннатал какал ралани нилъеца цере хадур, дицаги цогиясе батӀалъи гьечӀо, рокъор ругони раларо. Цинги фаризаяб гӀамал Аллагьас нилъеда тӀад лъураб хӀалихъе гьеб бала, цинги доба жаниб цоги жо халги гьабуларо. Гьеб буго дудаги Аллагьасдаги гьоркьоб бугеб жо. Доба гӀадамазда зулмуйищ дуца къода жаниб гьабула бугеб, дудасан гӀадамазе заралищ ккола бугеб, дуца чиясе рекӀкӀищ гьабула бугеб, хиянатищ гьабула бугеб, цинги ялъуни гьелъул гӀаксияб дуца чиясе кумекищ гьабула бугеб, дуда бажарараб цинги квербакъищ чиясе гьабула бугеб. Гьагъадинав жалгилъида жанир рукӀун нилъеца цӀунизе кколел. Гьеле гьединал жалаца дов рухӀ бахъулелъул ритӀун ккеялде рачине рес букӀуна гьел. Гьелцинги нилъер рес букӀунаро дов кӀочонги тун, дов кӀочон тун рес кколаро нилъер. Нилъеца гьелъ букӀуна дов бицунаги цо-цо заман-заманалда гӀаги ракӀалде щвезе. Нилъеда гьаб нилъ дуниялде щай риччан ругел гьанисан къасд, мурадлъун бугеб жо, Аллагьас нилъ ритӀун ругеб жо, рижун ругеб жоги тун, гьале гьабги тун цогищинаб жо буго нилъеца абула. Гьале гьабги тун цогищинаб жо абула нилъеца. Нилъеца цинги дов лъималазе тарбия кьеялъулги 100 нухалъ бицуна, кигӀан бицаниги долъулги нилъеца кӀудияб кӀвар букӀунаро, щияс жиндиндир къагӀида букӀуна цо. Жакъа бищун цо кӀвар бугеб, лъимаде малъизе кколеб, жакъа нилъ ругеб заманги, гьаб щиб заман бугеб, жаниб щиб питна бугеб, кибехун баланиги цо чи къосине гурони жоги гьечӀеб мехалъ, нилъеца дов лъималазул иманалда, исламалъул жалалда нилъ хӀалтӀуларо. Дозие гьале гьаб сверун бугебщинаб вирусалде данде антивирус букӀине ккола лъимадуе жаниб. Гьеб эбел-инсул, эбел-эмен лъимергун кӀалъай гӀадинаб, долъул бугебщинаб жо эбел-инсуца лъазаби гӀадинаб, иман-исламалъул малъи гӀадинаб, цогищинаб жо нилъеда бичӀчӀун буго, диналъул вацал, цогищинаб жо нилъее гьабизе шаригӀаталъ гьукъунги гьечӀо. Амма бищунцин тӀоцебе гьабизе кколеб жоги тун, нилъеца кидаго гьале гьаб диналъул жо нилъеца нахъе рехула. КигӀан динияв ккарав чиги бокьараб жо ккараб мехалъ, гьаб диналъул рахъ батула нахъе рехула. Цогищинаб дуниялалъул иш гьада, доб рекъезаб, довда рекъезабзе къварангун нилъее диналъул иш. Диналъул иш гьалда гуро нилъерго дуниял рекъезабулабги нилъеца. Нилъее бокьун буго нилъерго дуниялги, нилъеца гьабулабги, яшав-магӀишатги, цоги-цоги цӀар бугеб жоги, гьаб цебетӀезабзе гьалда цадахъ кӀиаблеб планалда лъолабго нилъеца динияб жо, гьеб буго нилъеда нижеде цӀакъго гӀемер бихьула. КигӀан чи цо динияв чилъун хӀаниги, бокьараб жо ккараб мехалъ, лъимаду дом Къуръан цӀалиялъул гӀелмияб дарс букӀадуб, гьаб диналда хурхараб жо доб батула бищун добехун ккезабула. Доб бегьулареб щила бачӀуна, мисалалъе, лъималазул дарсазул суал нилъеца босанани, гьел лъималазул дарс бегьулареб щила цо кидали, кибали лъезе. Цо щибали лъунда бегьулареби, жакъа васас цо щибали буго, гьавасас цо кивалго витӀизе къваранкъана, цо щибали бакӀаде витӀу, хьвадизав логов бегьулареби гьасе щибали гьабизе, кинал гуро, гьеб нилъер ошибка буго, диналъул вацал. Гьеб жо нилъеда чанцӀуламниги бичӀчӀиниги бичӀчӀун гьечӀо. Нилъеца гьабулеб лъимадуе цоги-цоги гьарулел, ритӀулел спорт букӀадул дуда релълъарав жо рукӀа, гьаб жо буго гӀумруялъ гьабулеб букӀунеб жо чияс. Уй, цо нухалъ гӀаги тӀадги чӀун лъимаду Къуръан рагӀалде бахъинабехо. Цо нухалъ гӀаги тӀадги чӀун лъимаду Къуръаналдаги как камил гьабиялдаги тӀад хӀалтӀе нилъ. ХӀалтӀичӀони щиб букӀунеб, диналъул вацал? ХӀалтӀичӀони букӀуна нилъеда цӀакъ гӀемер, заман-заманалда нилъеда бихьулеб гӀадина, хабалалъе щвараб мехалъ Къуръан цӀализе лъалев чи вачӀого гьадин цӀалдезе. Цо чи щуруларо. КӀудияб тухум букӀуна, цӀун букӀуна гӀалам, цо чи щуруларо. Чункарав гӀиндуги, мугӀруги, пасатав спортсмен, дир бохалсе бицатал гъуждуги руги. ВачӀа Къуръан цӀализе, вачӀа бакӀалъе, гьадинаги гьам чӀола дура. Уй, жакъа дир вас дир хабада асков хитӀизе гъуждугеян асков чӀунах гъове араб мех дие гъосаца щиб бугеб пайда? ГьечӀогури. Дица цин малъе гъодосе бищун малъизе кколеб жо. Цогищинаб жо хадуб бачӀунеб жо бугого. Жакъа рес бугогури нилъе бокьараб жо гьабизе. Доб цебе гӀадинан я хӀалтӀаби ругеб заман гуро, я хурзал ругеб гуро, лъимаду гьадин заман буго. Спортги гьабзабехъу, цӀалиги гьабзабе, цоги гьабги гьабзабе заман бугелъул. Цадахъ гьабизан бажарана хъелъухъе бачӀунеб рахӀмат щиб бугеб, гьелдаса кӀудияб нигӀмат щиб бугеб? Жакъа дир васас Къуръанги цӀалабгони, спортги бачунабго, средний хӀалда кӀиялдаго цеве тӀолагиего, уй, инсуе, эбел-инсуе гьелдаса кӀудияб нигӀмат щиб бугеб, диналъул вацал? Жибго гьаб нилъее бищун къварагӀараб жо, гьаб жо кӀочене бегьуларо нилъеда. Уй, дир чи хвараб мехалъ, дир эмен хвараб мехалъ, углада дибирги будунги цогиявги цӀалдезе кколароха. Гьанив цӀалдехъо дир чагӀи. Чануха нилъер хабал жанил гьаб жоялъул хабар ккечӀеб. Гьеб мехалъги цо кантӀизе къваран гьезеги гьечӀо нилъее, цо кӀудияб ургъел гьезеги гьечӀо. Амма гьаб кигӀан нилъее рагӀине бокьулареб жо бугониги, диналъул вацал, гьаб гьанир ругегӀан мехалъ бицинчӀого нижги рочӀуларо, бицинчӀого тезеги букӀунаро. РакӀалде щун цо кантӀизе рес бугелъул чи. Я кӀудияв чи вуго, дуе щун батиларо, нусго гӀилла бачунарехъан лъеца, доб заман захӀматаб заман букӀана, доба букӀинчӀо рес, кинали ккана, чанго жо бачуна, ва я дир вас, васасул лъимал рукӀаниги, дов гӀаги цӀализарехъо. Бищун къварагӀараб бакӀалъ ратизе гӀаги рукӀине. Нилъ бусурбаби ругохъо, нилъер основной жо бугохъо дин, диналда хурханщинаб жо. Цоги жо буго, второстепенный жо буго цоги жо. Хадуб хун бачӀунеб жо буго цоги жо. Гьале гьаб асул, гьаб щула гьечӀони цоги жо букӀунарохъо. Цоги жо лъикӀ букӀунаро чиясул. Аллагьас тавфикъ кьеги нилъее бицараб жо бицараб хӀалда бичӀчӀине, гӀамал гьабизеги, кантӀизеги. Аллагьас рухӀ бахъулелъул ритӀун ккезареги нилъ. Аллагьас нилъее гӀамал кьогеги доб рухӀ бахъулеб бакӀалъ хӀинкъи бугеб. Аллагьас нилъ жиндирго рахӀму-цӀобалдалъун, Жинцаго тавфикъ кьун, Аллагьас тӀамеги нилъ доб гӀамал гьабизе, ахир хабалъе щвараб мехалъ Мункар-Накирасда цебе жаваб кьезе кӀолеб гӀамал. Гьеле гьеб буго нилъее кӀудияб хвасарлъи бугеб жо. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.